E bara ababa, e bara amama, e bara ayaya, e bara angambe kue so si aduti na tere ti limo ti ala na peko ti bekombite so ti ma asango ti e na peko ti bekombite so. Asango ni ayeke tongaso. Tënë ti mungo ngangu, tënë ti kusala ti maboko na maboko so ayeke mbrimbri titene amu ngangu na andokua ayeke na gonda ti mbeni pikango patara ti gbia ti kodro ti Be Afrika, Faustin Archange Touadéra, na lo so lo yeke kota wakua su ti bongbi so si abaa tënë ti akodro ti Afrika, ti Caraïbe nga na ti Pacifique so nduru ni ayeke OACI, na tambula ti kusala na Bangui. Ngoi so amu lege na akota zo use so titene ala pika patara mingi na ndö ti akusala ti maboko na maboko titene abaa tongana tënë ti maingo ti kodro ti Be Afrika. Ti hinga tënë na ndö ni, Stelle Carine Mazumoko ayeke sara e tënë na ndö ni. Pakara Moussa Saleh Batraki so ayeke kota wakua su ti agbakodro ti azo vuko ti Caraïbe nga na ti Pacifique wala OACI afa so ni ga ti tingbi na lo so lo yeke tongana mokonzi ti gbakodro ti CEMAC senge pepe, ni ga ti ma awango na atënë ti lo, tënë ti akua so OACI ayeke sara. Gbia ti kodro Faustin Archange Touadéra afa so tënë ti siriri na seduti ayeke akozo aye so agbu be ti ni kozo ni. Tënë ti maingo ti sara si amolenge ti Be Afrika ahun nzoni pupu ayeke mama tënë so asigi na ti patara ti akota zo use so laa. Kota wakua su Moussa Saleh Batraki afa so ayeke ti kota bongbi ti OACI ti mu maboko na tënë ti pialo, tënë ti maingo ti Be Afrika wala PND, ti wara azo ti mungo maboko na lege ti kode nga na koforo tënë ti kota pialo ti maingo ti kodro ti Be Afrika so. Lo da nga be ti gbia ti kodro so mbeni kota bongbi ti tingbingo tere ti agbia ti kodro nga na ti ngoro-gbia ayeke duti ande na ngu so na mbage ti kodro se ti Guinée Équatoriale ti mai tënë ti akua ti maboko na maboko na ya ti agbakodro so kue so ayeke na ya ti OACI. Mbeni sango ni na ya ti asango ti e so kozo mama ti Be Afrika Brigitte Touadéra, lo so lo yeke mokonzi ti bongbi so adiri ni Toto ti be ti mama, alondo ti wara na kubu ti kusala ti lo biri lo so lo yeke lembe ti kodro ti Chine na kodro ti Be Afrika. Ndali ti kongo kapa ti amolenge ti kodro ti Chine nga na kodro ti Be Afrika na ndokua ti UNESCO so si ayeke ga na ya ti anze so, ayeke na gonda ti pikango patara ti wo-gbia Brigitte Touadéra nga na lo so lo yeke lembe ti kodro ti Chine na kodro ti Be Afrika. E zi lege na ala ti ma tënë na ndö ni na yanga ti Bertrand Buba. Kozo mama ti Be Afrika, wo-gbia Brigitte Touadéra, mokonzi ti Fondation Cri de Cœur d'une Mère, asara lisoro ni na ndö ti atënë so abaa mungo amaboko so kodro ti Chine ayeke mu na Fondation Cri de Cœur d'une Mère titene amai akusala ti lo. Ndali ti songo so wo-gbia ti Chine ato mbeti ti gonda nga lo mu ndo ambeni amatabisi na kozo mama ti Be Afrika, wo-gbia Brigitte Touadéra, ti fa ngia ti be ti lo tënë ti akusala so ala yeke sara maboko na maboko. Na kiringo na tënë na peko ti hunda ti awagosinga, lembe ti Chine, Li Kefeng, afa so lekerengo gere ti dodo ti amolenge ti Be Afrika ti gue na ya ti ngia ti amolenge ti Chine nga na ti Be Afrika na Paris, likodro ti France, ayeke tambula na legeni. Ndali titene amu maboko nga ague nga nduru na tere ti avaka so si aye ti kpale asi daa so si ngu asuku amu ando kâ na peko ti kota ngu nzapa so si apika na ya ti gbata ti Bangui, ndokua gbengbe gbia so abaa tënë ti mungo maboko na azo so si ayeke na ye ti ngangu alondo ti mu na lahinga so alondo ti hon na ala so si ayeke amokonzi ti avaka tongana ti Mala, ti Boeing, Dameka agba tongaso. Tënë na ndö ni na yanga ti Junior Maliavo. Akota ngu nzapa so apika ngbene na gbata ti Bangui asara si awabe Afrika awara akpale mingi. Ambeni ada ti ala abuba nga ambeni akungba ti ala abuba. Ayeke gi ndali ni laa ngoro-gbia na lege ti ndokua gbinio-gbia so ayeke mu maboko na azo na ya ti ye ti ngangu so na li ni mo yeke wara yapakara Josiane Lina Bemaka-Soui ague daa na ya ti avaka so ye ti ngangu asi so mo yeke wara vaka ti Mala na mbage ti gbavaka mbrambra ti Bangui nga na vaka ti Boeing Dameka so ayeke na mbage ti Bimbo ti rokoto asewa so ngu amu da ti ala nga ti mu agba so mo lingbi ti wara tongana apelle, abrouette nga na akanga na amokonzi ti avaka so titene amu lege na ala titene ala zi lege si ngu ahon yamba. Lo so lo yeke wayenda na ndokua gbinio-gbia so ayeke mu maboko na azo lo yeke sara na e tënë na ndö ti tambula ti ala. Depuis biri so passé so alondo ti tene e yeke tambula ayeke senge ape, na ti so e baa ngu nzapa apika na ti lango so mingi. Ngu nzapa so apika so a créé inondation, inondation so a créé gba ti adégât na ti azo. Donc asara si ministre ti e so lo yeke ni na Josiane Bemaka-Soui so lo mu yanga ti tene e tambula baa ye so si ngu nzapa so apika lo pe ti sara ni. So e tambula so adégât mingi na ya ti avaka so e tambula ake no na kiri na kodro ni. Ba nzoni ti tene e kiri na ya ti azo ti ala besoin ti tene amu na ala ye ti maboko ti tene ala sara kua so ti kusu amu na ala, donc ala baa so e ni na e na ala. Akungba so e baa ke apelle, akanga wala so so wala dia abu so a permettre na amolenge so ayeke na ti abakani so si bale asengela ti ada asara na zo so. Ayeke na kua ti kodro si ayeke kua so ala pe ti si na ya ti kani so si abouché so si na lege lege ada ti kolo mwa pe. Akele ba ti kpale na lo ti amolenge ti kodro. Na mungo agba so, lo so lo yeke mokonzi ti vaka ti Boeing Dameka so ayeke na mbage ti Bimbo, lo fa ti lo so be ti lo ayeke na ngia na nga lo kiri singila na ngoro-gbia so lo zaka pepe ti mu maboko na awabe Afrika na ya ti aye ti ngangu. Tongana biri mbi baa azo ti ministère ti action humanitaire na peko so ngu apika si asuku amu ya ti vaka ti mbi. Ala ga biri e na ala e tambula na ya ti ngu so ala baa ni. Ala ma toto ti mbi na apopulation ti mbi laso na gbe ti ngu. Ala ga ti mu na mbi amatériel ti sara na kua. Mbi kiri na ala kota singila so ala ga na amatériel so laso. Laso si ala ga ala mu maboko na mbi. Mbi tene na ala merci. Ayeke na ndö ti asango so si asango ti e ti peko ti bekombite so ako nda ni na yanga ti kodro. E kiri singila na ala kue so si aduti kpo si abaa nga na ma akota asango ti e so. E za ala waye ya kue ala ngba lakue ti ma baa da limo ti kodro ti Be Afrika. E yeke wara tere na ya ti hinga so ayeke ga.